Personne. Allô, bonjour, passez-moi ma secrétaire, je vous prie. Michel ? Oui, c'est moi. Oh, je me porte beaucoup mieux, merci. Non, il n'y a rien de miraculeux. J'ai simplement dégusté des fromages qui m'ont redonné une pêche d'enfer. Ils avaient un goût, une saveur. Je ne vous dis que ça. Bon, Michel, prenez note de ce que je vous demande. Vous allez prévenir les journalistes de ma participation à l'assemblée de demain. Comment ? C'est déjà fait ? Mais qui s'est permis ? Le ministre ? Mais de quoi se mêle-t-il, celui-là ? Enfin, téléphonez-leur quand même et dites-leur que je... Mè Adam chéri, on-a r'trouvé s' bèle vwès. Nos-alons passer dès momints èchène. Oh, mais qu'èst-ce qui vos-arive, Georgette ? Vos pièrdèz l' tièsse ou bén qwè ? Oyi, c'èst ça. Pièrdons l' tièsse. Pièrdons l' tièsse èchène. Ah, mè vos p'lèz m' agnî, si vos v'lèz. C'èst ça, plantèz vos dints drola dins m' cô. Ah ! Mais enfin, Georgette, mais calmez-vous. Vos-avèz brâmint trop d' bèsogne. Vos-èstèz scranse. Alèz, alèz vos stinde ène miyète. Mè stinde, ah, qué boune idéye. Mè nén toute seûle. Mais enfin, Georgette, r'pèrdèz-vous, calmez-vous. Hubert, vos-èstèz à mi. Mè ç' feume-là, mè c'èst... Mè èle èst vrémint aradjîye, ç' n'èst nén possibe. Oh, mès lèpes boulantes vont d'aler s' pourmwin.ner dissus vo front, dissus vo visâdje, dissus vos spales, dissus vo pwètrine, dissus vo vinte, dissus vo... Stop ! Ah, diskindèz nén pus bas. Vos lèpes boulantes vont d'meurer èyu qu'èles sont, compris ? Ah, Hubert, dj'é du 380 volts dins l' côrps. Èt dj'é rén qu'à l'idéye di stinde vo pia à costé dèl mène. Mè vos l'avèz dit vos-min.me, ça n'èst qu'ène idéye, Georgette, ça n'èst qu'ène idéye. Hubert, Hubert, pèrdèz-m', pèrdèz-m' come in lion d' tchaleû. Au secours ! Aidez-moi, au secours ! Hubert, trouvèz, trouvèz, vos pèrdèz l' mènâdje, vos pèrdèz pacyince. Hubert, Hubert, frotèz. Frotèz-vous conte di mi. Miaou ! Miaou ! Georgette, qu'avez-vous ? Rén. Dj'é pârlé trop fôrt, èt dji m' dijeu... Frotèz, Georgette. Frotèz dissus l' tache qu'èst mâlaujîye à fé pârti. Vos n' trouvèz nén ? La tache ? Mè i gn-a nén d' tache. Ah ! Èle èst èvôye. Èle a yeû peû. Et pourquoi ce cri ? Ça n'èst nén in cri, madame. C'èst l' tchat qui scrèpe èm goyî. Èh bén, adon, ça dwèt yèsse in fameûs. Drouvèz vo bouche. Ah. Ayi, dji vwè l' dèbout di s' keûwe. Bon, passons. Ceci dit, vous n'avez rien à faire ici, je vous avais donné congé. Oh, mè oyi, madame, dji l' sé bén, hin. Mè in côp qu' dj'é stî à l'arèt d' l'autobus, dj'é v'lu aprèster m' manôye, èt dji m'é rindu compte qui dj'aveu roubliyî m' sacoche. Et cette tenue ? Mais elle est digne d'une ribaude qui siffle le client pour arrondir ses fins de mois. Ah, pourtant, madame, dji vos jure qui ça n'èst nén, mè nén du tout m' janre, hin. Vos n'avèz nén vu m' gârçon, tél côp ? Mossieû ? Ben, évidemment, monsieur. Bén, nén l' pape, asseûré. Il èst dins s' tchambe. Hubert ? Hubert èst r'vènu tout seû. Dieu soit loué. Bon. À présent, vous, allez vous changer et déguerpissez. Mè madame... S'è d'aler insi èt r'vènu si râde, ç' n'èst nén l' janre di m' gârçon, ça.